Dosa. Chwraisa eko thaichuk bwkha o kwlaimani kwlaioi bini yakung rok bai kha. Hinkhe yakni bekereng rok kogoi kwlai, kogoi thangbai kha, kogoi thangoi tabuk o bini bekereng khe eko selen bodolo dajak. Hinkhe tabuk yak, eko yak kathi tongya diba? O jagani yakbo bai eko koi wngjak, hinkhe yakungbo, o yakungbo baijak. Eko bisna, bisna korinta sir, bisna, bisna. Mane yakbo bai kha, yakungbo bai kha, jotono bai kha, hai na? Bisna baijak sir, bisna, bisna phlok khe baijak, kokjak. Hwnkha je bini bekereng kokmani abo khe boro tabuk? O bekereng kokmani khe eko selen bodolo dai tonijak. Abo khe norok doctor o thangjak da? Doctor o thangoi, doctor do, doctor o chelang kha, chelangoi. Khorchaoi bono khorchaga do sa. Khorchaoi eko o bisna, hospital ni bisna mokhorna naikha do. Mokhorna naikha hinkhe bini sak tola bo bekereng kokoi kwlaijak se mankha. Hinkhe o kwlaijakno, wngo eko sir no phunukha do doctor no. Mohoi, eko borok, borok naharoi selen bodoro daui tonikha thanda kwlaioi. Acha. O, je buphangni kwlainai koi bosorni chwrai? Noi bosor wngkha na, sir. Noi bosor na? Bini bumung khe Masang Tripura. Naithok, naithok. Naithok Tripura. Naithok Tripura? Acha. Bini babuni bumung hinkhe Baigo Mohon Tripura. Emni bo tamni bagwi buphango kwsamani? Thaichuk chana hini kwsamani sa. Omo se, eko do, yang pandar pandar jotono o buphangni, o buphango yong chawi khibijak do sa. Hinkhe kwcharo khe kisa kwchajak do. Hinkhe bo o jaga o kwbai jaga o kwsa kha hinkhe omo hem bai kwlai kha ta baksa no. Eko kwlai male chwng le nung ya do, chwng nung ya do sa. Eko bui nungo, o buri kaisa tongo, bo sao. Kwlai ma, bo joto nukjak hwnwi sao, bo o buri sao. Kwlai mani khe norok apni song nuk ya ta na? E, nung ya sa, hinkhe o buri sao do, ang nukjak hinoi. Chwng phone bo koromwi namale, o buri nung khana. Bo bai rok baksa, baksa rok phaimani, baksa phaimani chongwi tongkha ta ani bwkha o khe. Borok baksa phaiyo, kwsa jalaio chanani hinwi wngwi kwlai sanani ma tongkha ta ani bwkha o khe. Acha. Hwnkhe tabuk norok tamo nai sakari do? Tamo nai tabuk do sir bono chubachu khaioi, jotongno baksa kaioi, khoksa khoknai je mansu chak chubanani naio sir, chubaban sano sir. Chubachu naio ta na lukurni thani? Lukurni thani chubachu naio sir, bo tabok bini ama babu bo tabok mui phalya hinkhe, mui kutung phalya hinkhe mai se ma chaya sir. Buini thana hajra, hajra thangya hinkhe mai se ma chaya. Yapha o tabuk rang khukja phano kwrwi, o thaisingo, eko, o koiramni, koiramni do sir. Koiramni do sir. Member do bo rang paso dai rohorka, hinkhe secretary paso dai rohorka, je aswkno sir bong yapha o rang khukja phano kwrwi. Acha, tabuk je o kwlainai khe bo hospital o tong? Tabuk khe khulaio sir do, khulaio hinkhe GB o refer rio do borok hinkhe tabuk khe borok thanani tongo. Thanai tongmani tabuk khe gari maya kho tongo sir. Aro hospital ni ambulance rok maya da ba? Ee, maya kho tabuk khe. Ambulance kwrwi hai da? Ee, ambulance kwrwi kho sir. Naisingwi tongo ta. Oh. Hwnkhe bini buma bupha song kunu mwkhwtwng phalya khe mai se machaya wng hai ta na? Ee, mwkhwtwng phalya hinkhe buini thani hajar thangya hinkhe mai se machaya sir. Bwsa bangmani bo sat jon kao borok. Bini chwrai sat jon kao je ukoni. O kwlainani bini bai. Hinkhe bini bahanok kaisa tongo chikon tei ek bosorni bwrwi. Chwrai tei ek bosorni chwrai. Tei bini bwta tongo, bini bai tongo. Jotono chikon chikon sir. Hinkhe nwng khe bini tamo kwlai kha? Ang khe do o kwlainani bai kwlai o bini eko, ang khe o kwlainani babu khe ani yong. Acha, acha, acha. Ani yong poto ta hinkhe ani babu khe o yong poto ni salai kusi ta. Do sagadi je kwlainai koi tarik dino kwlaimani? O, kwlaima khe 4 tarik o kwlai o to, iko phungni tosa somoi o kwlai o sir. 4 tarik o? 4 tarik o miya ya da, miya o. April mase 4 tarik. Miya ta miya. Miya o kwlai o sir, tosa somoi o. Phungni? Phungni tosa somoi o kwlai o sir. Acha. Hwnkhe norokni GPay number rok to da tong? Ha? Norokni GPay number rok da tong? GPay number? GPay number, omole tamo hinjak sir, kesa buji maliya. Google Pay number rok da tong? Oh, iko sir, borok, borok thama do, o jaga le tongo, hinkhe borok hospital jaga o le borokni mobile si kwrwi tong. Mobile chikonte tongo, keypad mobile. Acha, hwnkhe bini bank boi number rok le to da tong? Tongo, mane tongo sir. Hwnkhe nwng bini bank boi, hwnkhe Google Pay number rok chwngno rwi rohordi, chwng rwi rwano luku rok tongmano khairogwi norokno chuba khaba chuba chuk manai. Sir do, ang khwnaga de. Borokni account hinkhe borok phaiyo, nogo phaiyo rang na phano, rang nana nangnai ta sir. Abo to chwng chini bekti rikha bo luku rok chaja wngnai bwle chwngno. Oh, omole roi mano sir, rw mano. Hinkhe ba abono norokni direct rwkhe chaya da ba? Rwnai sir. Norokno tabok video rohorna de sir? Do rohordi, rohordi. Eko, o kwlaimani jagani video rok rohornai do sir. He, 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 he. Borokno, bono, eko, inko khai naimani rok joto rohornai. Acha, acha. Hwnkhe je boi baksa thangwi nuknai hinai a bwrwini number rok le to tong? O bwrwini number khe eko sakjal ta borok. Ta bo nai khe ton la lama hospital ya. Sakjal ta sir. Acha, acha.